Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. La caseta de teléfonos. Ar ngu ntsꞌofo. Ar ndu̱i ar nzo̱ngwate. ¿Dar tsa̱ gi jaki ar möte gi xiku̱gi temu̱ ar ndöngu hyandwi nunu̱? Ar yoho ar nzo̱ngwate. Nunu̱ gehnu̱ ár ngu ntsꞌofo. Ar ndu̱i ar nzo̱ngwate. Ar na za̱, pe ¿dar tsa̱ da tsꞌo̱hni ꞌrangdi? Ar na za̱, pe ¿dar tsa̱ da tsꞌo̱hni jar Estados Unidos? Ar yoho ar nzo̱ngwate. Hindi pödi. Hindi pöka. Ar polisiya. ¿Gi honge nꞌar ntsꞌofo pa da ntsꞌofo ꞌrangdi? ¿Gi honge nꞌar ntsꞌofo pa da ntsꞌofo Estados Unidos? Hö, ꞌbu̱i núꞌbu̱. Hyandwi, hö di ꞌbu̱i. Ar ndu̱i ar nzo̱ngwate. Di jamödi, xi di jamödi.